ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓯ ꓙꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓪ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓖꓽ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓶꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓓꓯ ꓙꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓱꓽ ꓦ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓞꓻ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓞꓻ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓶꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓞꓻ ꓞꓻ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓞꓻ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓤ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓶꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓞꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓻ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓶꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦ ꓐ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓞꓻ ꓗꓴꓸ ꓧꓶꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓶ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓧꓳꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓚˍ ꓡ꓿